Ario, harus susah dan ini, kadaringan aima. Ada talo kami itu di sana, ita re. Baru di biru ni. Kita makin Aina ngango, tiwara Dae Hima. Aina ngango. Tiwara Dae Hima, Ario. De kombi de ya. Ngango ita e. Mada ma sika tio Dae Hima dei ya. Au ku ma wara wua dei nggaro dei. Au kombi dei ya wara fo'o ra dungga. Jago ra sudah Dae Hima. Ai toina wara Dae Hima. De iyo. Boton tau Dae Hima. Dae. Samada te ku wara kalo raho na dei e, Mbuda e. Te mboto kanggihi Dae Hima e. Iyo, napa, napa? Ai toi wara ndai Dae Hima re. Iyo. Made nahu, Mbuda, ala. Ala. Tadi nggak mau pemedai hima, semua dae banyak ke rumah, ala. Na, made mada ke ni. Bau, bau? Ke ita ke masa bentar ku hati ro taho. Wara wuan po Dae Hima re. Tio mada ka ba ndai. Tabe. Mada akani maksud e. Kilo kone kau ita e. Kapai lalo pehe mada re. Na pa ulu. Mada te kapai lagi ma. Ari. Alae. Kita. Ma ngango wali di takama. Aina ngango, ngango. Wara Dae Hima. Wara Dae Hima ro. Jarang, jarang. Oh, si torang ya. Kalau berani, kalau berani, kita jual. Ini main atau saro mo. Nee ka woro ba ndai. Oh, berani ya. Kalau hati ini kan, tiwara wua po. Kau tak ada wua, ada wuana re. Tabe. Hima tahu kain tu. Dia kasi nja na ka Dae Hima. Ni bune haba Dae Hima, hengge na, supu. Na, yang juga Dae Hima. Iyo. Mun ai bate mu hengge Dae Hima. De ruana pe dou akan ni pe. Dou di kompe uma ndai ya. Oh, isto, isto. Tiwara Dae Hima dei, nti dahu wae. Ndai ya, au lu'u dei ya. Maci ja dungga Dae Hima ro? Di anu ku ma ngaha. Di doco. Doco. Doco fo'o ni. Loa doco fo'o, doco dua. Loa doco fo'o enggak? Kombi mada si ma bate wali doco fo'o wali ede. Di wara ka, janga ra mpanga ndai kasi, weha ke dungga e. De ke samba na, de teka ma caru ndai e. Raho ndai ya, ai toina wara Dae Hima. Iyo ni. Napa, napa, napa? Tio salah Dae Hima nggomi re. Ngango. Ndai ena be au. Be dungga de re? Wara wuan tu ka ro? Wara wua dungga re ni. Iya. Ti ko bade Dae Hima. Hah? Iyo, seperti ko bade Dae Hima e. Ndai pasti pun wara nde. Bora maru kami ti weki ya kahanua. Apa, napa? Ayo, ake dungga ro. Iyo, ake iyo ja pengolo dungga ma taho re ni. Iyo, kama dungga. Wua dungga re. Dungga ncau ake ni. De pala to'i ja dungga si. Ina, te kambi ba rui dungga wali. De dungga pe pala mbai ko mai. Dungga ra kaneke ngguda Dae Hima e. Te kombi bau si pito to ndake kain. Pala ka mada na e. De tio pe. Na ku lao ne'e kai si uma nahu. Ita ke, ada poke. Ma mbuda si, mada poke na. De wati nari. Mboto ka re. Ira, ate pana tari'i mada e. Mada tari'i ro. Iya, mada tari'i wa'u ni. Ira, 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 ira. Poke kataho ita re. Tio salah Dae Hima. Iyo, rai. Ada kemai Dae Hima. De huin au si. Alah, de caru losa na. Sana poda wa'u si losa ndede na ke. Ida e. Ba au di sana kai na wa'u si losa oi ndake ka mana. Oi tari'i. Coba lihat, kayaknya tadi ada berhenti motor tadi tuh. Mungkin ada orang yang masuk ke kebun. Coba lihat. Cepat. Ada pencuri mungkin tuh. Biasanya ada curi jeruk tuh. Cari lihat. Siapa kamu? Nahu laina pencuri. Cou ku? Nahu dou pa ede. Hah? Nahu dou pa ede. Cou si cence na bola ari ya? Kombi Dae Hima ni, de dahu ade ke Ruma. Ai toina eda ma Dae Hima e. Dungga si ma to'i-to'i. De kombi nahu ma da tio wa'u ni, dahu ade ke mana. Ina, au si ake. Ari? Ari? Ario? Ari. Yo. Terus cincin om bikin nahu ne? Anak Dae Hima, anak kalau rai dai, anak Dae Hima. Kombi wara Dae Hima ni? Yo, wara Dae Hima, berarti ya wara si anak na. Iyo, ka mana? Mai ta lao, Dae. Ni, apa kuru kombi ana mpoa na Dae Hima, nah anu si. Karena hengge, kombi mai ana mpoa na. Lede ambina. Mai ta pakaru dungga. Pakaru dungga. Pakaru dungga deh. Dae Hima, orang tumpang lah. Tabe. Taga. Cowa. La Mbuda labo La Ari. Oh, ndodo ake ncau ma mpanga. Wa'u bade nahu. Ngena wa'u. Mai, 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 ta lao tio dou mpanga. Mata buta. Tio, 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 Dae Hima, tio. Iya, iya. Dungga sini, to'i-to'i, dulu. Oh, oke, kan dulu. To'i-to'i ja re tu. Ba untu ke kere nahu ka mana. Bune wawara mu ke. De. Cou nggomi? Ala. Hah? Mada La Mbuda. Au rawimu? Weha dungga ke ni. Cou ita? Au Dae Hima mu. Iya, baru ta, Dae Hima. Ake ncau ku rawi nggomi. Midi, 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 midi. Ira. Midi. Bau, laina mada kese mai? Cou ncau labo mu? Ira. Cou ncau labo mu? Ngoa, ngoa, ngoa. Cou ncau? La Ari, Dae Hima, laina mada kese. La Ari be, be? La Ari apa ni? La Ari apa be? Apa ka, Dae Hima? Na'e. Ira. Ake ncau ku rawi nggomi. De, tabe ku ra ando ndede leo kai mu nahu ndede. Wala bune La Mbuda de. Ira, Dae Hima, mada sepatu, Dae Hima. Tabe? Sepatu, sepatu ku, Dae Hima. De, com reta tabe nggomi re. Aka dei pala sia, ira ka made rai na labo. Iyo ni. Coba leo kandake mada, Dae Hima, babe atuka doho. De ando sengaja kande, mai londo, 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 londo. Ira, kabune londo, Dae Hima? Londo, londo, londo. Te nahu ma donggo kai haju. Donggo. Ira, te kabune, Dae Hima? Te haju sama car to'i ke mana? Kabune cara kalondo nggomi? Ira, mada londo. Bara kona ai pe ye. Ira. Ira. Ira e, bau wali mabu pita ke ma nahu e. Deh. Ira e. Ira, ita Dae Hima, apa, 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 apa. Mpanga mu dungga nahu wali, wala mabu pita di nahu ake taho wali. De, berarti sengaja, Dae Hima. Jatuh ketimpa tangga ke dou to'i re, ira e. Dae Hima. Aina mbisa kai, Dae Hima. Wati, tipu. Tiap ayam mbisa nahu tu kai. Nanti tetano ita ke mana, terus. Dae Hima. Mbisa ai, katu'u wa'u. Ira, ira, katu'u nahu. Tu'u Dae Hima, tu'u Dae Hima, tu'u Dae Hima. Ira e. Lembo ade ana doho e. Tu'u Dae Hima. Iya. Syukur wara nggomi doho ma mpanga, iya. Syukur wara nggomi doho ma mpanga dungga nahu si ma horu wali nahu e. Jadi terima kasih, ana doho e. De iyo ka mana. Iya. Terima kasih, terima kasih. Iya, pala ncihi ja ra mpanga ni, ngoa pu lenga doho mu, mpanga dungga ti taho ni. Taho pu raho mu mpanga dungga, ncihi ra mpanga mena dungga. Iyo, iyo, Dae Hima. Iya. Ngoa ku nahu mpanga si dungga nahu re. Iya. Nah, mada doho ma mpanga, Dae Hima e, iyo. Iya, iya. Ha, pala aina kandede pede ni. Mada doho ma weha dungga, Dae Hima e. Iyo. Ndede ni. Ku nggahi ma. Ngoa lenga doho mu. La Ari rau ma lao rai kande re. Be lao kai kande? La Ari si merce mada, Dae Hima. Ih, laina mada, la anu. La Ari ku pala biang kero ma nggahi dou to'i re. Iyo. Nggahi na, Dae Hima e. Na ne'e doco anu. Doco au? Doco janga ra mpanga raka ni di doco na. Ih, na sama wali pu nggomi doho. De iyo ni. Ra mpanga mu dungga, ma mpanga wali ku janga di doco. Iyo ta, iyo ta, iyo ta. Ede, ncihi ra mpanga, ngoa La Ari rau a. Iyo, iyo. Ngoa La Ari rau a, raho. Iyo, iyo. Ede ku. Mai si ara nggaro nahu raho. Iyo ni. Ne'e wua kalo wara wua kalo, ma ne'e wua fo'o wara wua fo'o, ma ne'e wua dungga wara wua dungga, ma ne'e jago, ma sepa wati pumbua na loa. De ma mbei ja, Dae Hima ro? Mbei ni ma raho si. Iyo ni. Pala wati si raho mu, ka fou mu nahu, ka bodo mu nahu, kalo'o paki mu nahu ese fo'o a. Iyo, ede si ta. Da made kai ke mada, Dae Hima? Au da made ke ru'u kai? De aina kandede, Dae Hima, lalo ne ita Dae Hima na. Bune ra lao na Sa'e ka La Mbuda, wara raka ma Dae Hima ka, Ruma e. Bune ra ake? Alah, ti loaku dula nahu ake. Wara ngoa sara'a ma Sa'e ka La Mbuda kani. Ake ra ngaha ke oha bui ke, ba gagara mpanga dungga ma mpita ba bune na'e kaneke ke, na ali paneke wali dungga ke. Ira, di ngaha ke oha bui ake, ala Ruma e. Ti loaku dula nahu ake. Ah, tapi sudah.